Hello guys, welcome back. Sob manu bhal ase koina hope kuri ase. Time time te kobole napara, expect nakura mane blessing ahi thake. Etu apni khan opor te, etu la blessing opor te moi share kuri mon ase. Thumbnail te sa time te apni khan bi jani na thakibo. Like, somebody give me as a gift. Family members khan, YouTube family members khan la side pra special gift ekta apni karne pongjai ase koina, early in the morning, aji morning moi la ghor te pongjai dina paise. Moi toh otha bi uthi thaka nai, bhai khan la hat te rakhi dina pa time te bishi shocking, at the same time ekdam excited, jaldi sabole mon, etu tu ki ase na, enia la time jai dise, aro bishi dangor blessing karne loise. First of all, kunba di ase, etu manu khan te moi first thanks ta janai di ase, piche te hi kunba di ase, etu details toh apni khan ke koi dibo. Aro etu toh, like, moi etia bhabna kura hisab te etia sa time ke toh bhari bi bishi bhari ase, bishi dam la hobo koi kena wish kuri ase. Stand hobo nisina lagi ase, hoile bi khuli kena moikhan sob manu eki logor te unbox kuru de koina etu janai di ase. Aji toh Sunday ase, toh Sunday din te etu aha toh, aro Sunday la blessing ekta aha ase niki, bishi birai kena aise. Moi night te jai kena apni khan ke video ke update kura nisina, tahan logor birai kena collaborate kuri dina enika kam kurina aishile. Toh khora bishi te toh first gift etu pai jaise toh moi kena. So, eki logor te unbox kuribo, cameraman olop osor te ahibo, etu khan khola khan toh dekhai dibo na. Iman bhari ekta ase, bhari cheez hoise koile toh dam bi enia hoi na pai toh na. Moi enika khuli jabo etia. Yes, this is the gift. Yes, this is a stand. Stand ase niki? Oh my God. Ekdam special stand ekta ena pa moikhan dikhibo pari ase. Moi ke stand tu ekta ase, hoile bi etu bi bia hoi jai na, moi bishi bhag tu etu moi thuri na bera wala tu chutu ekta asile, dam komti la thakishe, etu tu birai jai kena tu tate tate bukhi na birai thakishe, bia hoi na thakishe, eman dukh thakishe. Jani na kina nisna ena kini dia tu moi karne tu bishi dangor support ekta ase, khushi pai ase. Notun ase, cholabole bi olop tan tu tan lagi ase. Ena kuri naki? Yes. Oh, acha, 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 acha. See, guys, etu sabi cameraman, yate osor sabi. Etu ekdam special ase, etu uthabo koile tu ena uthai ase. Moi bi first time matha uthibo pari ase. Height tu aro alag thakibo, tate stand laga na. Ena kuri ase. So, this is the one. Ena kuribo. Acha. Aro bishi manu para jani na thakibo, YouTubers khan or vloggers khan saishe koile etu sai lobi, apni khan bi jani na thaka opor te etu koi di ase. Yate pani thake yate. Osor te ahibi cameraman, yate olop kurina bhal para dikhai dibo. Etu pani thake. Etu balance kure. Moikhan video tu tera mera ase na, etu ke pani thake de. Etu hisab te moikhan. Etia koa nisna moikhan use kura bi olop janibo lage tu na, etu karne apni khan ke bi janai di ase. Kali porsu apni khan bi kinibo. Etu bishi special ekta ase, cameraman bhal para dikhai dibi. Etu tu moikhan ki kobo, stabilize, balance kuribo pare na, jaga bia khan kiba te, etu karne shake ekta ase. Moi ke thaka wala tu direct stand hi thakishe na, etu para tu bia mati tera mera jaga te adjust kuribo na pari thakishe. Ekdam comfort pai dia moi stand kuribo paribo. At the same time, yate height tu etu ase. Kiman lamba kuribo, moi lamba kurina dikhabo. Height. Very special, yeah. So blessed, so blessed. See, height tu sob dikhibo pari ase nai. Aru yate olop uthabo koile. Etu kuri thakibole mon ase etu tu, see. Bishi ucha ke moikhan lobo paribo. See, yate dikhibo pari ase na. See, round kurina cameraman dikhabi. Etu khan, see, ena ekdam special ase, special, very much special. Thuri kena aro kot kot te ama khan camera loi ase na, to etu thura time te eneka hi hilishe koile to, eneka hi kurishe koile shake hobo. To yate stabilize kuribo karne to, see, eneka kuribo. Yate para down kuri dibo na, etu thura time te etu handle kuribo lage. Eneka hoishe koile to na hilibo, tu la video to. Etu laga ase. See, ena kurina moi etia camera fitting kuri sabo. Phone para loi moi toh, camera para naloi toh na, apni khan bi jani ase na. So, moi phone enia use kuribo, yate moi la phone toh eneka hang kuri dibo. Yeah, very much special, yeah. Enia kuribo. See, etia toh moi yate thuribo, thuri kena opor te uthabo koile na hilibo toh. Etia video loa time te direct apni uthabo pare, namibo pare na, etu camera loa khan apni khan jani ase. Na hilibo karne toh up down kuribo koile toh etu para toh direct kiba kuribo pare de. Etu laga ase. Aru etu toh apni khan bi jani ase, use kura khan etu round kuribo. Etia for example, etu handle thaka toh dikhai dibi cameraman. Etu moi age wala ke toh thaka nai de, etu handle thaka toh bishi safe ekta ase. Video khan nahilibi, etia moi video banai time te standing laga banaise koile toh hilibole eman chance nai, moikhan sob karne bhal ekta hobo. See, enia round kuro toh na moi, round kurina lobo koile toh enia kurina round kurina lobo pare na. Aro yate phale, niche phale jai dibo koile pare. Notun howa para moi bi olop toh confuse ase, enika ase. Etu niche phale, etu ase toh, pura niche phale loi jai dibo koile jai dibo pare, aro upor phale, see, yate para upor kuri dibo koile pare, center rakhibo koile toh, yate para control kuri ase. Etu khan toh basic ase, sob manu para jane aro. Ni, moi interest laga para advertise kuri dia ase, enika la cheez ekta ase de koina. Anyway, thank you so much, Nali. Nali Nangam, etu moikhan Nali Nangam ena mate. Tai toh Nali na, didi ekta ase, tai toh Tizit te thaka la ase. Aro Tizit Tipu la group members khan sai thakise koile, apni khan toh bhal para janibo, takhan kile koile, moikhan la live streaming video, etu Zangkham village la fire victim karne cha la ghor malik na. Moi tai khan la ghor te line bi tate bhal ase, jaga bi bhal ase, etu karne toh moi video khan upload kuribo karne, short video banabo karne toh moi Tizit te ahise koile, tate pat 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 moi jai thake. Tu etu time te jani paise bola, moi stand ke dukh pa toh, ena hoina toh kini na toh aji morning, Sunday morning te pongjaise. Thank you so much. Quotation ekta te thaka nisna, "Receivers can eat well, but givers can sleep well," koa nisna. Loa manu moi tu dangor blessing karne loi ase, hoile bi etu opor te blessing toh dia manu khan, didi khan te pai dibi de, koina etu janai di ase. Aji etu stand thaka bishi te moi bi aro step, another step, aro video iman shake na kurina, bishi manu comment kuri thake, video tu bishi shake ase, hili ase, enia kurile bhal na. To aji para tu olop stabilize kurina video bi banabo paribo koina apni khan opor te janai di ase. Etu tu YouTube family members khan la just say first gift na. Dusra gift khan tu pa bi pai thakise, hoile bi dangor gift ekta enika. Madad kura khan tu koile khotom nohoi, jaga jaga te bishi manu log paise madad kurina, gari cycle te nohoile apni tel dhalibi, nohoile apni pocket money karne koina dia manu khan bi bishi rasta te log pai thakise de, apni khan opor te bi aji gift pa naam te ni, kot jaga te nakoi thaka aji kobo pari ase. Thank you everyone, aro apni khan ke Isor para bless kuri dibi dangor koina moi etu janai di ase. I hope you guys enjoy the show. May God bless you all and see you next week.